ଜୁହାର। ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ଟ୍ୟୁସନରୁ ତାକେ ଆନିକିରି ଇଟା ଆମେ ପେଟ୍ରୋଲ ପମ୍ପରେ ଲାଇନ୍ ଲାଗଲୁ ପେଟ୍ରୋଲ ଟିକେ ଭରବାର୍ ଲାଗି। ସେନୁ ସିଧା ପଲେଇ ଆସଲି କର୍ମକ୍ଷେତ୍ର। ପରସୁ ଆସଲା ବେଲେ ତାଙ୍କର୍ ଘର୍ ବାଟେ ପଡ଼ିଥିଲା ଯେ ଆମ୍, ସେଟା ଆନି ଦେଇଥିଲା। ମତେ ଆଘର୍ ଦିନ କହିଥିଲା କି ଇ ଆମ୍ ବହୁତ୍ ଟେଷ୍ଟି ଲାଗୁଛେ, ବେଲେ ମୁଇଁ ଇଟା ବସିକିରି ଆମ୍ ଖାଉଛେଁ। ମତେ ଆମ୍ ଏତେ ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ, ବାକି ଯେତେବେଲେ ଖାଏବାର୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରସି ନା, ପାଗଲ୍ ବାଗିର୍ ଖାଏସି। ବାହାରି ପଡ଼ଲୁ ଇଟା ଟିକେ ଆନବାର୍ ଲାଗି ସାମାନ୍। କାଲି ପାର୍ଟି ଅଛେ, ସେଟା ଫେର୍ ଦହି ପଖାଳ 40 ଜଣକର୍। ତ କଲରା ଆଉ କାଁ କାଁଟା ହେନ୍ତା ନେବାର୍ ଲାଗି ଆସଲୁ। ଘରେ ଆଇଲି 10:30 ବଜେ। ଆଉ ତଲର୍ ଘରେ ଯେନ୍ ଆମର୍ ରହେସନ୍ ନା, ହେନ ପିଲାମାନଙ୍କର୍ ସାଙ୍ଗେ ମୋର୍ ପୁଅ ଦୋସ୍ତି ବନେଇଛେ ଯେ ଏତକି ବେଲ୍ ତକ୍ ସେନ ଅଛେ। ନେକ୍ସଟ ଡେ ସକାଲୁ ଇଟା ବାହାରି ପଡ଼ଲୁ ଦୁହି ହିରୋ ହିରୋଇନ୍ ଖରାରେ। ଆଜିର୍ ଖରା ତ ପୁରା ନି କହୁନ୍ ନ, ଆହୁରି ଅସମ୍ଭାଳ ହେଇଯାଉଛେ। ଝାଲ୍ ଏନ୍ତା ଦଉଛେ କି କାହାରିର୍ କାମ୍ କରବାର୍ ବି ମାନେ ହୋସ୍ ଗୋସ୍ ଆଉ ନାଇଁନ। ଥିପି ଯାଉଛେ ପୁରା ଝାଲ୍। ଆଉ ମୋର୍ ଅବସ୍ଥା ଦେଖୁନ୍ ଇଟା। ବର୍ଷା ମାସେ ଲୋକ୍ ଭିଜସନ୍, ବାକି ଆମେ ତ ଖରା ମାସେ ପୁରା ଭିଜି ଯାଉଛୁଁ। ସୂର୍ଯ୍ୟ ମହାପୁରୁର୍ ତାତିକେ ଆମର୍ ଯେନ୍ ଚୁଲ୍ହା ମହାପୁରୁ ଅଛନ୍, ସେତାର୍ ତାତି କେନସିଟା ବି ଆଉ ସମ୍ଭଲେଇ ନି ହେବାର୍, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଆମକୁ ଡବଲ୍ ଗରମ୍ ହଉଛେ। ଫେର୍ ଆସଲି କି କାଲି ଗୁଟେ ଆମ୍ ଖାଉଥିଲି, ଦେଖିଥିଲି, ଆଜି ଫେର୍ ଗୁଟେ ଇଟା ପାଚିଥିଲା, ବେଲେ ସେଟାକେ ଧରିକିରି ଇଟା ବସି ପଡ଼ଲି। ମତେ ଜଣେ ଆଜି କହେଲା କି ଏତେ ମଜବୁରିରେ ଏତେ ଖରାରେ କାମ୍ କରବୁ ବୋଲି କେବେ ଭାବିଥିଲୁ? ମଜବୁରି ତ ନାଇଁ, ଇଟା ମୋର୍ ପେସନକେ ମୁଇଁ ଫଲୋ କରୁଛେଁ, ହେଥିର୍ ଲାଗି ବୋଲି ଏତକି ପରିଶ୍ରମ ମୁଇଁ କରିପାରୁଛେଁ। ଆଉ ମଜବୁରି ହେଇଥିତା ବେଲେ ତ କପକା ଛାଡ଼ି ଦେଇଥିତି ଆର୍ ଅଲଗା ଲାଇନ୍ ବୋଧେ ଦେଖିଥିତି। ଆଉ ଆଜି ଦହି ପଖାଲ୍ 40ଟା ସାଙ୍ଗେ ଇଟା ଭେଜ୍ ବିରିୟାନୀ 20ଟା ଅଲଗା ଅଲଗା କଷ୍ଟମରର ଅର୍ଡ଼ର ଥିଲା। ତ ଭେଜ୍ ବିରିୟାନୀ ମୁଇଁ ନିଜେ ନ ବନେଇକରି ନିଜେ ନ ଇଟା ପ୍ୟାକ୍ କରବାର୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ କଲି। ସେଥିରେ ଫେର୍ ସ୍ପେଶାଲ୍ ଫରମାଇଶ୍ ଥିଲା, ଭେଜ୍ ବିରିୟାନୀରେ ପନିର୍ ବି ଟିକେ ପଡ଼ବା ଆଉ ସୋୟାବିନ୍ ବି ପଡ଼ବା। ଯେହେତୁ ସବ୍ ସକାଲୁ ଆସିଥିଲୁ, ଟାଇମରେ ସବୁ ଅର୍ଡ଼ର ରେଡ଼ି ବି ହେଇଗଲା। ଆସିଗଲେ ବର୍ଥଡେ ପାର୍ଟି ବାଲେ ଆଉ ତାଙ୍କର୍ ଦହି ପଖାଲ୍ ବି ସେମାନଙ୍କୁ ସର୍ଭ କରିଦେଲୁ। ଆଉ ସେମାନଙ୍କର୍ ଫିଡ଼ବ୍ୟାକ୍ ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଥିଲା। ଷ୍ଟାର୍ଟିଂରେ ସେମାନେ କୋଲ୍ଡ ଡ୍ରିଙ୍କସ୍ ପିଇଥିଲେ ଆଉ ଲାଷ୍ଟରେ ତାଙ୍କର୍ ଆଇସକ୍ରିମ୍ ଥିଲା। ଆଇସକ୍ରିମଟା ହେଦେ ବାହାର୍ କରିକରି ଦେଇ ଦଉଛୁଁ। ଦିନ୍ ବେଲାର ପାର୍ଟି ଅର୍ଡ଼ର ଆମେ କେଭେ ନି ନେଇଥାଇ ଆଉ ଆମକୁ ମିଲି ବି ନେଇଥାଇ। ସେ ମ୍ୟାଡ଼ମ୍ ଯେନ୍ ଥିଲେ, ସେ କିଛି ୟୁନିକ୍ ତାଙ୍କର୍ ମାନେ ଘରୁଆ ଲୋକକୁ ସର୍ଭ କରବାକେ ଚାହୁଁଥିଲେ, ଆଉ ଆମର୍ ଦହି ପଖାଲନୁ ୟୁନିକ୍ ତ ଆଉ କିଛି ହେଇ ନାଇଁ ପାରେ। ଆଉ ରାତି ଦହି ପଖାଲ୍ ଖାଇବାକେ ମଜା ନାଇଁ ଲାଗେ, ସେଥିର୍ ଲାଗି ସେ ସକାଲୁ ନ ପ୍ଲାନ୍ କଲେ। ଆମର୍ ଭିତରେ ଯେନ୍ ଇ କଟେଜ୍, ଇତାର୍ କେପାସିଟି 30, ଆଉ ବାହାରେ ଛଅ ଲୋକ୍ ବସିକରି ଖାଇପାରବେ। ତ ବହୁତଟେ କଷ୍ଟମର୍ ଆଜି ସିଟ୍ ନି ପାଇକରି ଫିରିଗଲେ। କାଁ କରମା, ଦିନେ ଦିନେ ହେନ୍ତା ହେସି। ଆଉ 4 ବଜେ ଘର୍ ଫିରଲା ବେଲେ ମତେ ଏନ୍ତା ଲାଗୁଥିଲା, ଲିଟରାଲି ମତେ ଝାଉଁ ମାରିଦେଲା ନ ଲେଖେ।